Chi raaj riq'orom i Wayeb' pan Poqomchi', re' wili ma' q'e' ta nqab'iraj jarub' q'iij, jarub' haab' ritohq'iik loq i loq'laj kamanik wili, ru'um chi re' Wayeb' re' wili jenaj q'orik chalinaq pan kiq'orb'al taqe qas qachaaq' aj K'ichee', nimaal taqe wilkeeb' chupaam i kiyuq'ul taqe rinimaal qas qachaaq' wilkeeb' ayu' Sololá, chu'nchel taqe je' wilkeeb' i Xelju', chu'nchel re're' nkib'ehsaj q'orik Wayeb'. Ayu' chupaam i qamolaab' i hoj aj Poqomchi' nab'emaj wach chi re' Wayeb' re' wili, re' ritohq'iik i loq'laj ak' haab' pan kiwii' pan kiloq'il taqe aj Mayaab'. Iraaj riq'orom, noq nponik i ripojol, re' i roox poh, rikaj poh, o ho' poh reh i ak' haab' nq'ororik reh i pa riwii' i mijisimaj chi ru'um i Iglesia Católica, re' kina'ojb'al kiq'orooj taqe qamaam qati't t'alik saqom wach noq je' nq'ororik reh b'anaj q'iij. Re' b'anaj q'iij o re' pahqanik chi riij wi'k ha'. Y je' re' noq ayu' chupaam i qayuq'ul aj Poqomchi' saqom wach nab'emaj chi korik noq ntohq'ik i Wayeb' re' ho' q'iij wili nb'ehsjik ki'ooj taqe qamaam qati't, nkiqaaj je kiwa', nkiqaaj je kihaa', nkib'an je loq'laj junkuy ka'kuy eh ki'ooj chiwach yuuq' k'ixkaab' chi rib'anariik i kitiij uhtz'ub'unik nqaq'or i hoj. Ho' q'iij uhtz'ub'unik, ho' q'iij junkuy ka'kuy, ho' q'iij pahqb'al reh k'acharik je' wilik wi'k ha'. Re' wili iraaj riq'orom i Wayeb' chi qeh hoj. Je' re' noq iriko'leej na chik riib' yu'naak kuuk' keh taqe qas qachaaq' wilkeeb' pa rokb'al q'iij. Re' la' re' qab'anooj, re' qaq'orooj hoj wilkooj ayu' pan qayuq'ul Poqomchi', nqatoq'aa' i loq'laj qawayeb' chiwach i q'iij chalik reh wili. Iraaj riq'orom, re' pan kaxlan q'orik ripojol i marzo o abril. Re're' i riq'ijil chi qeh hoj re' uhtz'ub'unik chiwach yuuq', chiwach k'ixkaab' nb'anarik, je' rikab' ayu' San Cristóbal, Santa Cruz, Tactic, Tamahú, chu'nchel taqe qamaam qati't ki'ooj pan yuuq' k'ixkaab' chi ripahqaljiik kiwa' kihaa', je' wo' kak'uun kixq'uun nki'an i b'anaj q'iij nq'ororik reh. Re' ajik re' iraaj riq'orom i Wayeb' chi qeh hoj aj Poqomchi'. Noq nponik ripojol i Wayeb' o re' b'anaj q'iij nq'ororik reh, re' wili wilik jenaj tiq'inik iib' nb'anarik chi kow kuuk' taqe loq'laj qatuut qajaaw qas qachaaq' noq ki'okik chi ritz'irariik riij, chi rikamjiik riij, nkitiq'aa' kiib', nkitus wach kikamaj, nkitus wach i q'iij, aha' nakojiik, aha' yuuq', aha' k'ixkaab', nkisik' taqe i riq'ijil i q'iij til manlik manlik, je' rikab' nqaq'or i q'iij tikb'al reh chukuy. Je' wo' re' nkiq'or i kinaq', tikb'al reh kinaq', tikb'al reh chu'nchel chajarik, q'ohk'uum. Re're' nkitiq'aa' wach qamaam qati't, re' ajik re' inooj kitioxej, inooj kijale'ej wa' taq yuuq', wa' taq k'ixkaab'. Re're' inooj ki'an nkitiq'aa' kiib', nkimanaa' kiib', je' wo' re' rik'amal kib'eeh. T'alik chi nakisik'ej jeno' k'amal kib'eeh, wilik chik rihab'ul, maam chik k'isiin noq k'amol b'eeh on nimaq winaq taqe, nimaq kiwach i k'amal kib'eeh nkisik'. Re' nq'ororik reh ayu' pan qayuq'ul Poqomchi' kajpeey. Re' kajpeey wili inooj chi pahqaal chikiij. Re' q'orik peey raaj riq'orom re' q'orik re're', re' npahqanik chikiij taqe i loq'laj tuut, i loq'laj haaw, re' inooj ki'an kimayiij chiwach yuuq', chiwach k'ixkaab'. Je' re' noq re're' i tiq'inik iib' nb'anarik, nkitiq'aa' wo' kiwa' kihaa', nkitiq'aa' riwa' rihaa' yuuq' k'ixkaab', kipom, kikandeel, nkik'am je taqe nik' nimaal k'isinaal chajarik wilik, je' rikab' miloj ak'ach, miloj kixlaan, chu'nchel nkimol je wach maj inooj kipahqaaj reh kik'achariik reh jenaj haab', reh kiwa' kihaa'. Chu'nchel re're' nkitiq'aa' wo' je kiib' ki'ooj chi ripahqaljiik i junkuy ka'kuy ru'um chi re' k'amal kib'eeh ritiq'aa' wo' riib' i k'amal b'eeh, ritiq'aa' riib' wilik wo' chupaam re' iraaj riq'orom, re're' saq chii' saq wach narojiik k'amal reh i loq'laj kiq'orb'al taqe qamaam qati't, narik'amam je wach yuuq' k'ixkaab', narik'amam je loq'laj na'ojb'al, saqom chii', saqom wach i loq'laj haaw, saq chii', saq wach raaj riq'orom, ma' mahk ta chii', ma' mahk ta wach, re're' jenaj chik i tiq'inik iib' nb'anarik chupaam i q'iij Wayeb' noq ki'ooj taqe qas qachaaq' chiwach i yuuq' k'ixkaab'.